Людмила Христолюбоваез буре ваён пул усьтӥзы тодосчилэн дышетскем школаяз, Дэри ёросысь Юсь гуртын. 80 ар тырмо юбилеяз Удмуртилэсь дано муртсэ тодазы ваё чыжы-выжыосыз, ӵош дышетскем эшъёсыз, ужъюлтошъёсыз. Всё время опекала, опекала, опекала меня. Кыӵе книгаез лыдӟоно, кытчы мыноно, маед обязательно кулэ тодыны. Куке ёросъёс, школаос данъясько сыӵе тодмо адямиосын, кудъёсыз будэмын со школаосын, со туж бадӟым озьы ик патриотический уж, мон шуысал. Малы ке шуоно, ведь адями сомында тыршиз ведь данъяны удмурт элькунэз, удмурт калыкез, и туннэ нуналлы со улонысь кошкемын, но солэн ужез улэ, и улэ тодон-ваёнъёсын но. Людмила Христолюбоваез тодазы ваё ӵош дышетскем эшъёсыз но. Студент вакытаз тодосъя уж нуэм сяна, пӧртэм мерлыко ужъёсы но пыриськылэм. Юн сямо, верам кылзэ быдэстыны быгатӥсь, дӥсьтӥсь, сыӵеен тодазы ваё эшсэс. Комсоргмы вал кык-куинь ар, со групповой комсоргмы, собере студенческой научной кружокъёсын со весь докладъёсын, конференциос, соку научной студенческой конференциос ортчыто вал, отын со весь докладъёсын вераськылӥз и быдтӥз факультетэз тоже диплом с отличием. Татын ми утьыса возиськом солэсь похвальной грамотазэ, со сизьым классэз йылпумъяз, иське школаез, тани витьёсын гинэ. Юсь школаысь дышетӥсь Пётр Давыдов этнографлы сӥзьыса школаын адӟытон радъям. Татын Людмила Христолюбовалэн бичетъёсыз, книгаосыз, тодосъя ужъёсыз, данъян кагазъёсыз. Чапак Пётр Давыдов школае буре ваён пул шуккыны кичӧлтӥсез луэ. Солэсь котыр ласянь адӟем карыса, школа юртэ но пыромы. Котькыӵе ужез солэсь адӟем карыса мытомы. Оскисько, удмурт кылмы но Людмила Степановналы луыса азинскоз, бере уз кыльы шуыса, удмурт кылмес табере мылысь-кыдысь шумпотыса дышетом, со кылыз именно Людмила Степановналэн шуыса. Юсь школаын вань та люкам материалъёсын тодосчилы сӥзьыса музеязы нимаз сэрег радъялозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».